Taq chawunchelaal, nib'ihnaal i hin Irma Baten, kinchalik pan ritinamital Paxiil. Nit'ioos taq aweh, qojawula'eej taq pan qatijinb'al reh Caboncito. Re' yu'naak qaniq'ijej wach chi ruwii' i qaloq'laj qatuut qak'al, re' qatuut re' nye'b'ik qawa' qahaa', koroman chi naqaloq'em wach, naqaloq'em chii' i qatuut ru'um noq yu'naak ma' riyew ta chik i ha', ma'xta chik qajaab', ma'xta chik ha', ma'xta chik wilik, k'ahchi' richiqiik taqe ha', ma'xta chik julha', ma'xta chik rasb'al ha', k'ahchi' kiyok'om taqe chee'. Re' hoj aj tinamit ma' k'ahchi' ta chik qakapaam chi riij chi jariik i naqa'nam chi riij i re'. Ru'um aj re' koroman chi naqatikim i chee', qatikim taqe chu'nchel jariik i raaj wach sut wach loq'laj ak'al. Ru'um noq re' reh qatuut qajaaw, re' reh qojriyew chuwach loq'laj qatuut wili, riyew qawa' qahaa' eh koroman chi naqilom. Je' rikab' nqaq'or keh taqe kok' qaalumno, maj je' nqaq'or keh chi ne nkikoj wo' rehtaal i keh chi koroman nakitikim ju'jun noq kichee' pan kipaat, ru'um noq re're' pues koroman chi nariwih'ik pan kipaat, ru'um noq re're' pan jenaj q'iij pues narukamanik qeh, ru'um noq re' teew k'ahchi' ruk'uhliik, k'ahchi' ruk'uhliik taqe ha', taqe chee', taqe uhtz'ub', taqe chikop, eh koroman wo' hoj chi naqilom i wili. Ru'um nqat'iosej taq aweh hat ak'uliik chuwach i jumehq' wili, ru'um re' runimq'iij i qatuut ak'al. Nit'ioos taq aweh.